Com ke, ke uma e. Com, com biasa ke na. Baru habis de. Oh, kontak tu una ede. Keranjang tuh, keranjang anu, keranjang. Keranjang apa namanya? Yang dari seserahan. Parah banget. Ini udah hinca lo. Oh. Saja uma. Ti nggahi kai tiara si, oh. Ti nggahi ede ma, tanggi ede ede ya. Ti. Maksud apa? Ilo tongki kami nang uma. Ini saja jan uma. Wardo tes ya? Wardo tes ya? Ya tuh. Wardum hari ya? Oh, wardum hari. Bau berapa hari tu? Ringa mu? Sate ya. Bune? Asli. Na, air mu gaga na ma kento ede.